Элстд Көк теңгсин көвәһәр бәәдг орн-нутгудын ик сурһулин болн номин шинҗллтин цутхлңгудын 24-гч генеральн ассамблейин пленарн сүүр давв. Эрдм-сурһулин, номин болн сойлын халхар күцәлһнә үүлдврин тускар күүндвр тогтахар мана хотл балһсур 122 делегатнр Әрәсән болн һазадын орна 60 ик сурһуляс ирв. Хасг орн-нутгас, Иранас, Азербайджанас болн Туркменяс. Күүндврин йовудт Көк теңгсин региона экосистем дөңнлһнә болн харслһна бачм төрмүд, Көк теңгст экологин әәмшг уга бәәдл, харш болҗах тоотыг зөвәр хаһллһна болн экономикин ноһан отрасльмуд делгрүллһнә сурврмуд босхгдв. Нарт-делкән керг-үүлдврин орлцачнрт таңһчин Толһач үг нерәдв. Көк теңгсин болмҗиг мана региона болн бүкл орн-нутгин төлә олзллһн таңһчин һардврин һол күцлин негнь гиҗ Бату Хасиков темдглв. Көк теңгсин көвәһәр бәәх ик сурһулин хамцу көдлмш номин көдлмшиг олн халхар чаңһахд дөң болв гиҗ Толһач темдглв. Хальмг Таңһч Әрәсән правительствла хамдан туризмин, теңгсин болн һолын инфраструктур делгрүллһнә мастер-класс бүрдәҗәнә гиҗ зәңглв. Элстд Багшин өдрин байр темдглгдв. Профессиональн сән өдрт нерәдҗ, бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд байрин керг-үүлдвр давв. Давсн керг-үүлдврт ветеранмудыг, багшнриг болн олна болн дошкольн сурһулин көдләчнриг бүләнәр йөрәв. Седкләсн һарчах әрүн үгән дорас өсч йовх үйнрт, җирһлин хаалһд орхд нөкд болдг, өөрхн улстан тиим чигн седклән болн дуран нерәддг улст нерәдгдв. Эдн дунд 40 һар җилмүдт эклц класст көдлҗ йовх Хальмг Таңһчин ачта багш Людмила Лыскина өдгә цагт 15-гч тойгта Аршаня дундын школд баһ үйнриг сурһҗ йовна. Күцц биш цергин дуудврт эс тусчах немр иргнмүдин туск зәрлг Кремлин официальн сайтд барлгдв. Церглтд күцц биш дуудврар түрүн болҗ очн, очн-заочн кевәр сурһуль сурчах иргнмүд йовшго гиҗ эн документд келгдҗәнә. Дәкәд болхла эн шиидвр номин, номин багшнрин белдврин зураһар аспирантурт, ординатурт, ассистентур дамшлт бәәх улсин туст бас күцәгдхмн. Зәрлг һар тәвсн өдрәс авн эдлврт орҗана. Зөвин хәрлцәһәр һаха сарин 21-әс авн күцәгдхмн. Объясняем.рф государственн портал цергт дуудгдсн эс гиҗ дуудврин тоод орх улсин нердиг өөрхн улс, элгн-садн үзҗ чадх аль угаг цәәлһв. Порталын официальн хәрүд иигҗ келгдҗәнә. Элгн-саднд болн талдан итклтә улст иргнә цергин дуудврин туск зәңг өггдшго. Юңгад гихлә эн зәңг цөн улс медх зәңгин тоод орна. Цергин дуудврт тусчах иргнд дуудврин цаасн һартнь бәрүлҗ өггдх зөвтә. Ковид гемәр гемнсн иргнмүд күцц биш цергин дуудврас сулдгдшго. Болв коронавирусин хөөн ямаран нег харш болҗах гемин үүлдл бәәхлә, эн күн эмчин шинҗлтд йовулгдхмн гиҗ Объясняем.рф портал зәңглҗәнә. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 34 күн гемнв, 69 күн эдгв. Өдгә цагт 22 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Нег күн күндәр гемнҗәнә. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хулһн сарин 7-ла Хальмг ик сурһулин гуманитарн факультетин ул деер филологудын педагогикин форум давхмн. Керг-үүлдврт олна болн деед сурһулин, сурһулин политикин, номин шинҗләчнр болн Әрәсән номин академин эрдмчнр орлцхмн. Энүнд орс, төрскн болн һазадын орна кел даслһна методикин болн өдгә цагт кел даслһна халхар боссн бачм төрмүдин тускар күүндвр давхмн. Хулһн сарин 14-әс авн 16 күртл Баснга Баатрин нертә хальмг келн-улсин театр түрүн болҗ Якутьд одхмн. Актермуд «Би Будда», «Араш» болн «Хальмг хүрм» наадд үзүлхмн. Наад тәвсн режиссер, Әрәсән Федерацин болн Хальмг Таңһчин искусствин үүлдәч, Азербайджана сойлын күндтә көдләч Борис Манджиев. Якутин болн Хальмгин театрмудын турне Әрәсән сойлын министерствин федеральн «Ик гастроль» зураһар давҗана. Одахн Платон Ойунскин нертә Саха академическ театр мана хәләһәчнрт нер туурсн «Желанный голубой берег мой» болн шин «Шесть персонажей в поисках автора» наадд үзүлв.